Noa'ia te' ne 'ạus gagaj 'atakoa. Noa'ia 'e mạuri. Airot'ạk ne 'ạus mạür ne'ne' lelei pạu. Noa'ia 'e nā 'omus ava la a'fạim lag ne av te'is, 'e reko amnạk 'on 'Ạitu ma pa 'es 'on 'Ạitu ma 'on hanisit se te' ne 'ạus tūtū 'atakoa ko sạsig, o'i, kạinaga ma lä'riri'i, gagaj tūtū 'e hanuạ ta Rotuma, Fiti ma ut tūtū ne rȧn te'. Gagaj 'Ạitu 'on hanisi ma pa 'es la ut'ạk mạkikia 'os mạuri la 'el mạkikia se ia 'e te' ne av tūtū 'atakoa, 'e reko fumomou ma kurane 'on keresis, 'on fumomou 'e tēet ne Karisto tä reve ia se 'isa ko sạsig. Ma te'is 'os ut ne puk ta ma resonit ne gou la fäeag af se 'ạusa 'e laloag ne av te'is ti koim 'e puk 'on Paula se lä' Tesalonaika, väe 2 ne puk 'on Paula se lä' Tesalonaika, väe 2 ta, ut 1 ta se ut 13 ta, te'is gou la hat af se 'ạusa fäeag ne puk ta. Ko sạsig, 'e reko mariuagam ne 'os Gagaja Jisu Karisto ma 'os la tạunạ'iag 'esea se ia. Ut 2 ta, la 'ạu la rue'ạk fuamamij 'e ko 'omus huạg 'atmại ne maur ie hün se tē ne 'ata, ne tē ne fäeag, ne ta pukut ne tä leu fakma ne 'e 'ạmisa, ne fakma se terȧn 'on Karisto hele'umea. Ut 3 ta 'eag tape', 'ạu la matạ' la ta se sikoa 'ạus 'e ta sal 'esea, ne kop la faag ta la hele'uen mumuạ ma famori ne ag raksa'a täe la no', ia ne täla la' mao. Ut 4 ta 'eag tape' ma, ia ne agại'ạk ia ma a'lamlam'ạk ia se te' ne tē 'atakoa ne he' 'ạitu, ne tē ne famör rot sin, ma hele'uen la ia la päepäe 'e rī ha' 'on 'Ạitu ka foarfoar ia la ia 'Ạitu. Ut 5 ta 'eag tape' ma, ka kat nuạnuạ ra 'e 'omisa, 'e 'omus huga ne gou rak'ạk tē 'i 'ạus 'e avat ne gou ma 'ạus? Ut 6 ta 'eag tape' ma, 'e 'on 'i'i 'ạus 'inea tēet ne tata opia ia la sokoe, la ia la no'oe 'e av pạu. Ut 7 ta, po 'e le oroi ne toa'noa gargarue 'e 'on 'i'i, ko ena tēet ne tapta opia ia 'e 'on 'i'i la hele' se avat ne ia la hoa' tūe. Ut 8 ta 'eag tape' ma, kotä no'an le' toa'noa ta, ia ne Gagaj Jisu täla al'ạkia ia 'e lag ne 'on nuju ma a'ofia ia 'e no'ạkiạg ne 'on mariuagamea. Ut 9 ta 'eag tape' ma, le'et ne 'on leuagamea la fakma se garueag ne Satan ta, ka ia tä rērea te' ne garue manman tūtū ma faki'oag man ma tē a'ferehit ka sioksiok. Ut 10 ta, ma te' ne tē sioksiok 'atakoa ne ag se nonojo iris ne la la' la mao 'e reko iris kat tạria 'ofat se aier ta la a'mạuria iris. Te'is amnạk pumuạ het gou la hat hoi'ạk se 'ạusa. Ut 10 ta, ma te' ne tē sioksiok 'atakoa ne ag se nonojo se iris ne la la' la mao 'e reko iris kat tạria 'ofat se aier ta la a'mạuria iris. Iris kat 'oaf ra se aier ta. Iris kat 'oaf ra se hanisit ne 'Ạitu nava ia 'e reko aier ta, iris kat 'oaf ra. Ut 11 ta 'eag tape' ma, 'e reko tēet te'is 'Ạitu 'ea se irisa ta garueag ne hoa' tūen iris la iris la pilif se tēet, tē sikot, ma 'e reko iris kat pilif ra sin, ma täe 'Ạitu nā se irisa 'oris amnạki, 'oris a'häe ma hoa' tūen iris 'e aier ta. Ko 'Ạitu kal pō ra la sasapoa 'is la 'is la pilif se ia. Täe ke ia 'e 'isa, 'e 'os huạg figa lelei ma 'os huạg aire. Nōnō ka 'is kat pilif ra, ma 'Ạitu täla roua 'is, la 'is la purea 'os mạuri. Nā ia 'is 'e utut ne 'is pa 'es la 'is la la'oe, ma te'is tē kelahanis ti' pạu se famör ma'oi lag ne terạnit 'e 'i. Iris kat pilif ra se aier ta, se nonoj ne aier ta, la iris la pōia mạür se 'es gata'ag ne tore 'e pilifi se Karisto, ma täe iris la' 'e ta salat ma 'e ta utut ma amnạkit ne sousou pạu 'e aier ta. Ut 11 ta 'ea ma 'e reko tēet te'is 'Ạitu 'ea se irisa, orisu ia iris ta garueag ne hoa' tūen iris. Se ta tēkäe het ma utut ne hoa' tūen iris. 'E reko tese? 'E reko ta'ag 'oris 'ofa ma 'oris pa 'ese. La iris la pilif se tē siko, tē se aire. Ut 12 ta 'ea tape': La ia la puer'ạkia lelea' 'e te' ne iris tū 'atakoa ne kat pilif ra se aier ta, ka iris rē hün 'e 'oris 'ofa se tē se nonojo. Ut 13 ta 'eag tape'ma: Ma ne tē nonojo la 'aus la noanoa se 'Ạitu 'e te' ne av 'atakoa 'e reko 'aus, ko sạsig ne Gagaja hanis sin, 'e reko 'Ạitu hili 'aus 'e 'on kamataga la 'aus la pō'ia mạuri, 'e a'ma'ma'ạkiag ne rē 'e 'At Ha'a, ma 'e 'omus pilifi se aier ta. Te'is, ko sạsig, amnạkit ma hanis 'on 'Ạitu se 'os mạuri. Ia he'ua 'is 'e reko 'on hanisi se 'isa, la 'is la a'ma'ma'ạk 'os mạuri 'e ag raksa'a 'e tot 'on Jisu Karisto. Ma te'is, ko sạsig, amnạk ne resön te'is: famör ma'oi täe la roua 'oris pilifi se aier ta. Famör ma'oi 'e laloag ne terạnit 'e 'i täe la roua 'oris pilifit se Karisto ta, 'oris pilifit se aier ta ne leum 'e Jisu Karisto. Te'is amnạk ne resön ta ho'am se 'äe, ko sạsig, kạinaga, o'o'i ma lä'riri'i, te' ne 'aus tū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fại fäeag lelei. Ka te'is amnạk ne resön ta 'e laloag ne av fakmür te'is. Haleluia. Famör ma'oi täe la vil 'e 'oris pilifi. Famör ma'oi täe la roua 'oris pilifit se Jisu Karisto, se aier ta. Ma iris täe la la' 'e utut ma salat ne la' sese, ne kat aier ra 'e muạ 'on 'Ạitu. Te'is amnạk ne resön ta la ho'am 'e mago, la 'is la taupiria Karisto ta, ko ena ia ta sal ta, ka ia ta aier ta, ka ia ta mạuri. Kat 'es le'et ra la pō la nā se 'isa, gat ma ke Karisto ta. Ne kat 'es le'et ra la pō la hele' se Ö'fā ta, gat ma ke ia, Karisto ta. Ia ta salat se Ö'fā ta. Ma kat 'es le' hoi'ạk ra. Te'is, ko sạsig, Gagaj 'Ạitu la hanis la resön te'is la 'es fuạg, ka 'es hue, ka 'es mạür se 'ou mạuri, ko sạsig, kepoi ka 'äe pilif se airet ne leum 'e Jisu Karisto. Se avat ne Jisu täe la hö' hoi'ạkim, ma iris la ma ia 'e te' ne av tū 'atakoa. Te'is 'is la rē 'otos ro'ạitu: Gagaj 'Ạitu la hanis ma alalum'ạkia resön te'is ma amnạk te'is 'e te' ne iris tū 'atakoa, kạinaga, o'o'i ma lä'riri', te' ne gagaj tū 'atakoa ne täe 'e 'os hanua Rotuma, Fiti ma ut tūtū 'atakoa ne rȧn te'. Gagaj 'Ạitu la hanis ma nā se irisa 'ou hanisi, ko 'otou Gagaj, kel'ạkia ma jūjū'ạkia ma rak'ạkia ma muạ'ạkia iris, ko 'otou Gagaj, la iris la pilifi se 'äea, ko 'otou Gagaj, ne 'äe ta aier ta, ko 'otou Gagaj. La 'oris pilifi la 'es fuạg rē se aier ta ma se 'äea 'e te' ne av tūtū 'atakoa, ko 'otou Gagaj. Te'is far'ạkiof, ko 'otou Gagaj, 'e av het te'is, ko 'otou Gagaj, 'e as manman 'ou Le' ta Jisu Karisto, ka 'otomis a'mạuriag 'eseat. 'Emen. Te'is puk 'on Paula se rotu 'e Tesalonaika, 'e reko laloag ne av fakmür ta, ma 'e rēreko tē ma'oi ne la soko. Ma te'is a'häe het ne Paula fạ'i 'e puk te'is, la mana foka se iris tūtū 'e Tesalonaika, la iris la se a'fại se ta le'et, ne ta famorit, ne ta rē mös 'on ta famorit, nā kel'ạk tē se ta famorit, la mane'ạkia iris ma hoa' tūen iris 'e aier ta. La iris 'oris pilifi la fūmou ma 'es tupu'a se aier ta ne leum 'e Jisu Karisto ta. Te'is, ko sạsig, amnạk ne resön ta, la aier ta la tupu'et se 'os mạuri. Airet 'os pilifi se Jisu Karisto. Ma kat 'es le' hoi'ạk ra 'e laloag ne rȧn te'is la 'äe la fur. Kat 'es tē hoi'ạk ra la pō la hoa' sesen 'ou pilifi, ko sạsig. Fūmou 'ou pilifi se aier ta, Jisu Karisto. Ma te'is, ko sạsig, sokon 'e 'on mumua ka hele'u se laloag ne terạnit 'e 'i, te'is sokon 'e 'i, 'e rotu 'e laloag ne terạnit 'e 'i. Rotu kamat la parparia, rotu kamat la hö' se fa', ka kal pō ra la ut se mua. 'E reko tese? 'E reko rotu roua 'e aier ta ne leum 'e Jisu Karisto ta. 'Is roua 'e aier ta. Ia ta aier ta 'e te' ne tē tūtū 'atakoa. Ia ta mạür ta 'e 'on rerege. Ia ta kamataga. Ia ta 'on 'i, ka ia ta 'on a'ofiga. Kat 'es le' hoi'ạkit ra la pō la a'soko ma rē se 'isa 'os mạuri. Ia 'eseat. Ma Gagaj 'Ạitu la hanis ma 'ou pilifi la noh fūmou se Karisto ta, ma kal 'es tēet la hoa' se sin 'ou mạuri 'e laloag ne av te'is. Lelei la 'is la 'io se Puk Ha' ta, se tes ta 'is la pō la 'es'ao se 'os mạuri. 'E reko amnạk mumuạ het ne Paula fäeag fas'ạk se irisa, 'e reko 'e av fakmür ta ma 'oris hạihạitạunạ'iga ag'esea 'e rotu, ma se ut tūtū 'atakoa, tē tūtū 'atakoa ne iris tạunạ'iag 'oris ro'ạitu, 'oris agaga ti 'Ạitu, la iris la fūmou ma kikia se aier ta. La iris la se rue 'e fäeag ma'oi ne famori 'ea'ea ne Jisu Karisto kal hele' hoi'ạkim ra, ne Jisu Karisto hele'umea 'e ta sal hoi'ạk, 'e ta ut hoi'ạk. Te'is Paula fäeag fas'ạk ma manafek se iris la iris la se huag rue, ka iris la totoak, huag totoak, ma fūmou 'oris aire se 'oris pilifit se Jisu Karisto ne ia tä la hoi'ạk. Ma te'is 'es'ao, ma amnạk pumuạ het ne gou la rak'ạki se 'aus tūtū, 'e reko garue ne 'os hanisit se Karisto, ne rē vạh, hanisit ne Karisto ta kel'ạk ma rē vạhia se 'os mạuri. La 'es'ao se 'os hạihạitạunạ'iag ag'esea, la 'es'ao se 'os rotu, 'e tēet ne av tūtū 'atakoa, 'e tēet ne av ne 'is leum la rotu. La 'is la se fea, la 'is la se la' la hek tū 'e aier ta, ka 'is la fūmou se aier ta. Tēet ne Karisto ta rē vạhia se 'os mạuri, se 'is 'atakoa, la 'is la nonoj, la 'is la aier'ạk, ma 'is la pilif, ma 'is la a'fūmou'ạk 'os pilifi 'e tēet ne tē 'atakoa, leleit, ma tē garue leleit ne Karisto ta a'sok vạhia se 'os mạuri. 'On ta ne fūag rī ne aier ta, la 'is se la' tū 'e fūag rī ne aier ta. Jone väe 3 ma ut 16 ta, Puk Ha' ta 'ea se 'isa ne fuạn ma ne hanis 'on 'Ạitu se 'isa, ia nā 'on Le' 'esea Jisu Karisto, la le'et ma ne ma'ạk, pilif se ia, ia kal la' tū ra. Ia kal la' tū ra 'e Karisto ta, ko ena ia tä aire. Le'et ma ne la' tū ia la mao. Te'is hanis 'on 'Ạitu se 'isa, ko sạsig, la 'is la 'inea ne 'inea 'eagke tä'ma, 'is kop la 'inea ma 'is kop la pilif. Famör ma'oi 'e laloag terạnit 'i iris 'inea tē ne tē 'atakoa. Iris 'inea Puk Ha'a, iris 'inea tē ne fäeag 'on 'Ạitu, iris 'inea lala ne tē ne mou se 'Ạitu, ka iris kat pilif ra sin. Ma te'is tē kelea' hanisit se ta sạsigit, ma se ta kạinagat, ma se ta le'et, kepoi ka ia la 'inea ma tä'ma na, ia kat pilif ra. Puk Ha' ta 'ea se 'isa, 'eagke 'os a'fại ma tä'ma na, ka 'os pilifi tape' ma ia tē 'es'aot, ka tē pumuet 'e mua 'on 'Ạitu. Ma 'os 'inea, nōnō ka 'os 'inea ta tē ne 'is pō se, ma 'is la hat la famör tē kelea' hanisi se 'os pilifit se Karisto ta, 'e reko ia pa 'es la 'is la 'inea ia, ma pilif se ia. Puk Ha' ta 'ea ma vạhia se 'isa 'e Jone väe 5 ta, ut 37 ta se ut 40 ta. Jisu 'ea'ea ne gou tä fekau'ạkim 'e Ö'fā ta la leum se 'ausa, la nā maür se 'ausa, la hạiasoagan 'ausa. Ma tä iris lelea' Faresaio, ma iris lelea' garue ne rotu, ne lelea' Jiu iris fekia. Jisu 'ea'ea ne 'ausa aoao fäeag ta, 'e reko 'aus a'häe ne mạuri leum 'e fäeag ta, ka 'aus kat 'inea ra ne fäeag ta jujuạk se 'ausa gou. Ka 'aus kat leum ra se gou la 'au la pō'ia maür ta. Te'is amnạk pumuạ het, ko sạsig, ma fūag rī 'es'aot se rot fakKaristo 'e laloag ne av te'is, se rot wa foim. Tē mumuạ ta Karisto ta. Nōnō ka 'is pilif se Karisto ta, ma fäeag 'on 'Ạitu la fūmou se 'os mạuri, la tē 'es'aot se 'os mạuri. Ka nōnō ka 'is kat pilif ra se Karisto ta, ma fäeag 'on 'Ạitu kal pō ra la pülüf mou se 'os mạuri. 'E reko tese? 'E reko 'is noh ma kikia 'e ag raksa'a. Ka 'e avat ne 'is pilif se Jisu Karisto, 'os ag raksa'a ia fau'ạkia, ia a'ma'ma'ạkia, Efeso väe 1 ma ut 7 ta. Ma 'is kamat la pō'ia fo mamau na 'on koroa ne keres 'on 'Ạitu se 'os mạuri. Te'is, ko sạsig, fūag rī he te'is. 'Is kop la a'häe mah pạu. Haleluia. Haleluia. Ne Jone väe 3 ma ut 3 ta: Kepoi ka 'äe kat a'sū fo'ou, ma 'äe kal kel ra se pure'aga. Ko ena le'et kat a'sū ra 'e tạnu ma 'Ata, ma ia kal pō la sur se pure'ag ne lạgi. Jisu 'ea tape' ma se fā rak'ạk tē te'isi 'on lelea' Jiu, ne 'is kop la a'sū fo'ou. Jisu 'ea ma vạh 'e 'on fäeag ta ne 'is kop la a'sū fo'ou. Tē ne 'os heki, tē ne 'os la' tū sekseki. Te' ne 'is, av ne 'is pa kat a'fại fäeag 'on 'Ạitu. 'Äe la se mao'ȧk, ko sạsig. Puk ha' ta 'ea ma vạhia ne lạgi ma rȧn te' la 'öf, ka fäeag 'on 'Ạitu kal pō ra la 'öf. Te' ne tē 'atakoa 'e rȧn te' la 'öf. Monē la 'öf. Poto ma rȧn te' ma te' ne famör tūtū 'atakoa la 'öf. Ka fäeag 'on 'Ạitu kal pō ra la 'öf. 'On fuạg, nōnō ka 'äe pilif se fäeag 'on 'Ạitu, fäeag 'on 'Ạitu la fū'ȧk ma 'äe 'e av het ne Karisto täla hele'um. 'E reko tese? 'E reko fäeag 'on 'Ạitu tä 'Ạitu. 'Ạitu tä 'on fäega. Ma kat 'es tēet ra la pō la mutu unan fäeag 'on 'Ạitu ma 'Ạitu. Fäeag 'on 'Ạitu ia tä 'Ạitu. Haleluia. Ma 'on fäega tä 'on fäega. Ma kat 'es ta tēet la pō la hoa' tūen. Te'is, ko sạsig. A'häe hue, ko sạsig. Fūạg rī te'is, fūạg rī se nonojo, fūạg rī se ạire, fūạg rī ne fanfan ta, 'is kop la rou, ma fū'ạkia 'os mạuri ma 'os pilifi se fūạg rī ne hȧf ta. Jisu Karisto ia tä hȧf fūmout ne kat 'es tēet ra la pō la mane'ạkia. Kat 'es tēet ra la pō la rue'ạkia. 'E av ne firi ma av ne noanoā ne rȧn te', ma av ne tē ma'oi soksok se 'os mạuri, Karisto ta 'on fäeag fakhanisi täea, ma 'on pa hạiasoaga täea 'e te' ne av tūtū 'atakoa la sok se 'os mạuri. Puk ha' ta 'ea tape' ma ne 'is la ut la 'el se ia, ma 'Ạitu täla ut la 'el se 'isa. 'Is la ut la 'el se ia, ma 'Ạitu täla ut la 'el se 'isa, ma kel'ạkia se 'isa 'on hanisi, 'on ne'ne'i. Haleluia. 'On pa hạiasoaga se 'os mạuri. Ne ke 'is kal pō ra la hạiasoagan 'is. Ma kat 'es le' la pō la hạiasoagan 'is, gat ke ia, Jisu Karisto. Ia ne 'ea se 'isa la ut ma kikia la 'el se ia. Tä ia, ko sạsig, tä ia, ko kạinag, oi. Matạ' la hoi'ȧk, ko sạsig. Haleluia. A'fại mi singo 'e lạg ne aho. Tä ia 'is la ut se 'el se tē ne rȧn te'. Tä ia 'is la ut 'el se tē fakfamori. Tēet ne kal pō la hạiasoagan 'is. Tēet ne kal pō la rē 'is la verver 'e muạ 'on 'Ạitu. Furtuan 'is ma ut la 'el se 'is ma pilifia se ạiret ne leume Jisu Karisto. Ka 'inea fir ta täe 'is aoao la mane'ạkia 'is, ne sei tä ia la pō la pō. Ka kepoi ka 'is 'e Karisto ta, ia kal pō ra 'is. Ia kal pō la rē ta tē se 'is. Ka nōnō ka 'is kat fūfū ra 'e Karisto ta, 'is täe fūfū 'e sisi, ma te'is, fir ta la mane'ȧk 'os mạuri, ko sạsig. Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis 'e 'os mạuri. Ma 'is la rēia 'is, ma iatiat 'os mạuri, rēia 'is la iatiat 'os mạuri, la 'e avat ne Jisu la leu hoi'ạkim, 'is iatiat la tạria ia. Haleluia. La 'is ma ia 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Roma väe 3 ta ma ut 23 ta. Te'is, 'is kat pō ra kölör 'on 'Ạitu 'e reko 'os ag raksa'a. Karisto ta, ia tä kölör 'on 'Ạitu ne 'is pō la hele' se 'Ạitu. Te'is, ko sạsig, kölör 'on famori ma kölör 'on 'Ạitu. Kölör 'on 'Ạitu, Jisu Karisto. Haleluia. Ia tä mạuri 'is. Ia tä al'ạkia 'is. Ia tä säea nu'suar ne mạuri se 'is, la 'is la hele' se Ö'fā ta, se 'Ạitu. Kölör ne rȧn te', ko sạsig, ma riạmriạm ne rȧn te', ko sạsig, haleluia, kal pō ra la rē ta tē se 'os mạuri. Te'is, ko sạsig, kat 'es tēet ra la pō la hoa' sesen ma paktoria 'os mạuri. 'E ạier ta, kepoi ka 'is la noh fūmou se ạier ta ne leume Jisu Karisto. Amnȧk ne fūạg rī 'e 'os av te'is, Roma väe 5 ta, ut 1 ta se ut 2 ta. Haleluia. 'E reko puk ha' ta 'ea tape' ma te'is: Ia ne a'noj'ȧk vạhia 'e pilifi se 'os hạia'leleiget ma 'Ạitu 'e reko 'os Gagaj ta Jisu Karisto. Ko ia tä nu'sure se 'is pō ma surue 'e 'os pilifi se keres te'is ne 'is fū 'e 'on 'i'i, ko sạsig. Haleluia. Haleluia. Fū 'e sisi, ko sạsig, 'os mạuri 'is fū 'e feifei ne rȧn te', 'e feifei ne foro, 'e feifei ne a'häe, 'e feifei ne sala ma te' ne tē tūtū 'atakoa. Kal pō ra la nonoj. Kal pō ra la ạier. 'Is pa 'ese la nonoj, 'is pa 'ese la ạier, ka 'e reko tese? 'E reko 'is noh ma kikia 'e sisi. Mạuri ne täe 'e sisi 'e Karisto ta ia mạür feifei. 'Is kal pō la fäeag ạier, 'is kal pō la fäeag nonoj. Ka mạuri ne 'is pilif se Jisu Karisto, 'is pōa nonojot ne leume Karisto 'e avat ne Karisto ta täe 'e 'os huạg tūtū. 'Os fäeaga kamat la nonoj, kamat la aier, kamat la 'es ne'ne' ka 'es'ao se 'os mạuri, ma se ta mạuri anda le hu'ạkit. Ma 'eagke tä' mana, ka 'is pō'ia hạia'leleiaga. 'E reko tese Karisto ta mane'ạk vạhia. Iạ ne a'putoia ma iạ ne a'sousou 'e ma iạ ne a'noanoa 'e lelea' la pō'ia mạür se 'es gata'ag ne tore 'e 'Ạitu. A'noanoa 'e, ka 'e avat ma ne 'is pilif se Karisto ta, iạ mane'ạkia pā te'is. Iạ huar'ạkia, mane'ạkia pāt ne noanoa se 'isa, pāt ne famori laloag ne terạnit 'e 'i aoao la pō'ia Karisto ta, aoao la pō'ia 'Ạitu, sal 'on 'Ạitu. Na ke aoao 'e te' ne av tūtū atakoa la pō'ia. 'E reko tese iạ tokona la 'inea ne te'is pāt ne pā vạhia, ma iạ kal pō ra la hele' se Karisto ta ma se 'Ạitu. Ma 'e laloag ne rotu 'e laloag ne terạnit 'e 'i famori noh ma kikia 'e fạ' ne pā ta. Iris kal pō ra la sur se pā ta. 'E avat ne Puk Ha' ta 'ea ma vạhia se 'isa, 'e Roma väe 5 ta, ut 1 se 2 ta, ma hoi'ạk tape' ma 'e puk 'on Efeso väe 2 ta. 'Äe la hat ka Puk Ha' ta 'ea se 'isa, ma avat ne 'is pilif se Karisto ta, 'is ne noh sousou, 'is 'elea se 'Ạitu. Pā te'is, pā ne ag raksa'a huar'ạk vạhia. Haleluia. Ma 'is pō'ia keres 'on 'Ạitu. Te'is rotu 'e terạnit 'e 'i 'eagke 'os garue. Ta tē pumuet ma 'on 'Ạitu, ka reko garue 'on 'Ạitu ne rē vạhia se 'isa. Iạ mane'ạk vạhia pā te'is ma 'is pō'ia la hele' se rua ne hanapa. Hanap ne alalumu, hanap ne mạür se 'es gata'ag ne tore, hanapat ne 'is pō la teag'esea ma 'Ạitu 'e te' ne av tūtū atakoa, 'e reko Karisto ta säe vạhia se 'isa nu'suar ne aire se 'isa. Haleluia. Efeso väe 1 ma ut 7 ta. Te'is koroa ne keres 'on 'Ạitu. Ma koroa ne mạür ne rån te'is, koroa ne mạür ne rån te'is tē noanoa se 'isa la a'ma'ma'ạkia 'os ag raksa'a. 'Os garue kal pō ra la a'ma'ma'ạkia 'os ag raksa'a. 'Os fe'eni ma te' ne 'os poto ma te' ne 'os 'inea ma te' ne fuạg lelei atakoa ne 'is pō vạhia 'e laloag ne rån te'is kal pō ra a'ma'ma'ạk 'os toto. Gat ma ke leum kikia 'e koroat ne keres 'on 'Ạitu Jisu Karisto. Iạ tä 'on toto ji'ạk ma ma'ma'ạkia 'os ag raksa'a. Ma 'is terạn ta'ag, 'is pō'ia la teag'esea ma 'Ạitu. Iạ sại'ạkia 'is 'e 'os ag raksa'a, ma nā se 'isa huạg fürmaria, nā se 'isa huạg fak'ạitu se 'isa, la pō la 'is la suru ma pō la 'is la noh ma 'inea ma tuạ'nạk ne 'Ạitu tä 'os 'Ạitu. Haleluia. Ma 'os tuạ'nạkiaga täe kikia 'e 'Ạitu ka 'eagke 'e 'os mạuri. 'Os tuạ'nạkiaga 'eagke kikia täe 'e famori, ma garue 'on famori, ma pilif 'on famori. 'Igke', täe kikia 'e pilifi se Jisu Karisto, ne Efeso 'ea ma vạhia se 'isa väe 2 ta ma ut 8 ta: Ko 'on keresi tä a'mạuria 'aus 'e mạür ne pilifi. Ma kat pō ra 'e 'ausa, iạ tē fakhanis 'on 'Ạitu. Ma kat pō ra 'e garue, la ta fäeag, la ta famori la fakman'ạk. Kat famori kat pō ra la fakman'ạk ne leum 'e 'on poto, ne 'on garue lelei, ne 'on rogrog lelei, ne 'on mạuri. 'Igke' ko sạsig, leum kikia 'e garue lelei 'on Jisu Karisto ne kel'ạk ma rē vạhia 'e 'ại fakrav ta. 'On toto ne ji tä fạu'ạkia 'os ag raksa'a, ta garue lelei 'on Karisto ta. Ma avat ne 'is pilif se iạ, 'is pō'ia mạür se 'es gata'ag ne tore. Te'is ko sạsig, 'is kop la räea mij ma 'inea ne te'is tēet nonoj la 'is la pilifien ma 'is la noh fūmou 'e airet ne leum 'e Karisto ta, la 'is la se hoa' sesē ma la hoa' tuen 'e garue 'on Satan ta. 'E reko iạ 'inea ma vạhia ne iạ 'esea het tä la kiri'ạk se rạh mal ta. 'Io, rạh mal ta ös iạ ka kat ös ra 'is famori, ko sạsig, se ai mago. 'Io, ka 'Ạitu kat ös ra tēet tä se ai mago. 'Ạitu ös 'on Le' ta Jisu Karisto la iạ la mou se 'isa, la 'is la mou se iạ. Te'is ko sạsig, a'vạh 'e laloag ne garue, laloag ne av te'is. Haleluia. 'Is kop la fūmou ma pilif se ạier ta ne leum 'e Karisto ta. 'E av noanoa te'is 'e laloag ne terån te 'i, ma ruerue ne tē ma'oi 'e laloag ne terån te 'i, ma 'inea 'on famori, hele'uag ne tē fomomou, ka tē ti'ut ka 'is la se maomao'ạkia. Haleluia. Ne kölör 'on famori ia fak 'e ka se fanfan ta. Ka kölör 'on 'Ạitu ia kolorit ne täe 'e rere 'e tē ne tē tūtū 'atakoa. 'E avat ne 'is pilif se Jisu Karisto, puk ta 'ea ma fäeag se 'isa 'e Efeso väe tā ta ne 'is ma ia 'e ut lamlam, 'e tē ne ut tūtū lamlam tūtū 'atakoa 'e rån te 'atakoa, 'is ma ia. Ma tē puk ta 'ea tape'ma 'e tē ne tē tūtū 'atakoa 'e rån te 'e fån lā 'on Karisto ta, ne 'is tä for 'on Karisto ta. 'Is ma ia 'e ut he ta'ag, ko sạsig. Tes ta 'äe la a'häe 'ou kuk se 'ou mạuri, ne a'febak se 'ou mạuri, ne la' sesē ma la' tū, ma 'ea ō 'igke', gou kal pilif ra se, ka tä la leum avat la gou la pilif se. 'E terånit 'i, te'is terånit ne a'mạuri 'o kionta. Pa nā se tē ne 'os tūtū 'atakoa ne a'fạim se gou 'e laloag ne av he te'is. 'Ạitu anoki ma 'on pa 'ese la 'äe la sur se pure'ag ta ne ia 'e 'on rerege, pure'ag se av se 'es gata'ag ne tore. Ia pa 'es la hoa' 'äe 'e pure'ag ne maksul ta se pure'ag ne taf ta ne 'on Le' ta Jisu Karisto 'e 'on rerege. Te'is se a'febe, ko sạsig, la fur se pektori 'e ma hoa' tū 'äe ma hoa' se sin 'ou mạuri, 'e reko ma'oit la vil ma la la' tū 'oris pilifi se 'Ạitu 'e laloag ne av fakmuri, 'e terån fakmuri te'is. Ma te'is 'ou huga se rue ka pilif se Jisu Karisto. Haleluia. Ma ia tä la kel'åk se 'is tūtū 'atakoa ma se 'äe ma se gou ne ia tä 'Ạitu ma kat 'es le'et ra la fakma se ia. Ko 'ea ne Jisu ia 'ea ne gou tä sal ta. Sal ne rån te, 'äe la la' 'e sal ne poto, sal ne monē, sal ne mạür fak rån te, 'oaf'oaf ne rån te. Sal te'is hoi palag. Haleluia. Ma råh mal ta, ko sạsig. Ka sal 'eseat Karisto ta. Ia tä salat ne nu'suar ne mạuri. Ma 'äe 'e tē ne av tūtū 'atakoa, ko sạsig. Te'is, ko sạsig, rē a'häe. 'Äe tä 'on'ạki ne mạuri mou se 'äea. 'Ou a'häe ma tē ne tē 'atakoa mou se 'äea. 'Äe la 'ea 'ī, 'äe la pilif se Karisto ta, 'äe la pōia mạuri 'e laloag ne av he te'is. Ka nōnō ka 'ea 'igke', gou la pilif se famori, gou la pilif se 'otou kạinaga, gou la pilif se 'otou o'o'i, gou la pilif se tē ne mou se rån te, ma 'äe, te'is ko sạsig, 'äe la se mao'åk famör ma'oi, Karisto ta la nā se 'äea 'on hanisi se 'äea, la nā ia 'äe la la' se råh malmal ta. 'E reko tese? 'E reko tä 'ou a'häe ma 'e reko 'ou pa 'ese. Ka 'e avat ne 'äe fur se ia, ia hạiasoag la 'äe, ma ia fur'åk 'äe, ma 'äe sur se mạür se 'es gata'ag ne tore ne leum 'e Jisu Karisto. Te'is 'Ạitu, 'ạmis a'vạh 'otom garue 'e laloag ne av te'is. Gagaj 'Ạitu la hanis se 'otou famori, ko 'otou Gagaja, 'otou kạinaga, o'o'i ma lä'riri'i, ma tē ne gagaj tūtū 'atakoa ne täe hanue ta Rotuma, Fiti, ne ut tūtū 'atakoa ne rån te, ko 'otou Gagaja. Jihova hanis, ko 'otou Gagaja, ut'ạkim la 'el se 'äea, la iris la pilif se 'äea, la pōia ạier ta, ko 'otou Gagaja, la Satan ta ma 'on garue se lelei, ma 'on garue ne ag raksa', la se hoa' se sin ma hoa' tū 'oris mạuri, ko 'otou Gagaja, 'e av tūtū, tē ne ava, ko 'otou Gagaja. La 'is la pōia mạuri ne leum 'e Jisu Karisto, koroa ne 'ou hanisi, ne 'ou keresi ne nā se 'ạmisa, ko 'otou Gagaja. La 'ạmis la sur se 'ou pure'aga, 'otou Gagaja, 'e pilifi se Jisu Karisto. La 'ạmis la iạtiạt, ma 'ạmis la ma 'äe, ko 'otou Gagaja. Tạrtạria 'äe se 'ou la leuag mea 'on fakmuri, la 'ạmis ma 'äe 'e tē ne av tūtū 'atakoa. Te'is, 'otou Gagaja Jihova, gou far'ạkiof tē te'is, la 'äe la alalum se 'otou kạinaga, 'otou Gagaja, ma 'ou famori, 'otou ma 'e tē ne av tūtū 'atakoa ne retis, ko 'otou Gagaja, la ma 'is 'e tē ne av tūtū 'atakoa, 'otou Gagaja. Far'ạkiof tē te 'e as manman ne Jisu Karisto, 'otomis a'mạuri 'esea. Fạiåkse'ea nā 'omus ava la a'fạim 'e laloag ne av te'isi, Gagaj 'Ạitu la hanis, ut'åk kikia 'el, la 'el ma kikia se keres 'on'on 'e tē ne av tūtū 'atakoa. La kepoi ka mạuri ofien 'e laloag te'isi 'ou mạuri, 'äe 'inea ma vạhia ne 'äe sur se pure'ag ne låg. 'Äe 'inea ma vạhia, ko sạsig, ne kepoi ka Karisto ta leumea, ho'i leumea 'e terånit 'i, 'äe ma ia se 'es ne av ne gata'ag ne tore. La 'äe se hoha, ko sạsig, ko 'ea ne ava te'is, 'e av he te'is, ko sạsig. Noa'ia ne nā 'omus ava la a'fại, Gagaj 'Ạitu hanis, alalum'åk 'aus 'atakoa, noa'ia 'e mạuri ma fu'omus.